Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mknitna krung rek. Pau bule. Parvaan tha Elijah do arju lona. Tunva Mukpu ngi Elijah va kol tunni do hun yun chi nara mpha veida. Elijah le Elisha ngi Gilgal thungki kurlau lamda hanto chet lamda. Malam 2. Ungta Elijah ngi Elisha hin theda, nanga hava thu amda mleija nia lamkla tha Bethel pha ra Mukpu ngi msida. Pdainu Elisha theda, kring Mukpu le nang ngi ade ina nei amalit ni mang avaleiji mmaan vengi Bethel pha ra chet lamda. Malam 3. Ungta Bethel thungki khulpu rek sapa rek ki Elisha hin thlengda mhin the lamda, tunni niti nang apupa ava Mukpu ngi dolo cha naranga tim timo? Ungbi mma ngi theda, nayi kdepi rimdi am en. Malam 4. Elijah ngi mhin theda, Elisha, hava thu amda mleija nia Mukpu ngi Jericho tha msida. Pdainu mma ngi theda, nang Mukpu le nang ngi ade ina nei amalit ni mang avaleiji mmaan vengi Jericho pha lamda. Malam 5. Ungta Jericho thungki khulpu sapa rek ki Elisha phada mhin the lamda, tunni niti nang apupa ava Mukpu ngi dolo cha ranga tim timo? Ade mo? Ungbi mma ngi arthawngda, nayi kdepi rimdi am en. Malam 6. Audilli Elijah ngi mhin theda, nanga hava thu amda mleija Mukpu ngi Jordan tha msida. Pdainu Elisha ngi theda, kring Mukpu le nang ngi ade ina nei amalit ni mang avaleiji mkning inni anto chet ve lamda. Malam 7. Ungta khulpu rek sapa rek 50 rukva lam krlat ti mdil in troida. Mmaan vengi Jordan bingi rip lamda. Malam 8. Audilli Elijah ngi mbuhil tat louda kjul tida ti preida. Mkning inni tul ktrong tun mklan dok tun khimkhei ti ava psir le sami tin pthida. Malam 9. Mmaan vengi mklan dok thungta Elijah ngi Elisha hin theda, nang ahin ki murjuk tlo du ngi nei adok pi cha ra atril sa. Ungbi Elisha ngi theda, nei khin apkla rutan kerke lim hei pisa. Malam 10. Ungbi mma ngi theda, nang ngi kprsa si ngi adotril saka anto dat yosova. Kprsa si do atril saka, pdainu anto dat yosova, nang amik dengi ahin ki yuk tlo bi ava pha snadi, pdainu nang ngi ade ma bi phanim ti. Malam 11. Ungta mmaan vengi hanto pau samdam se me arlani asu en ni meyik trung skol kari le meyik trung skol raki mmaan ve tren pthi dok lamda ungta Elijah ava tirtli ngi kol tun hun yun tris da. Malam 12. Ungta Elisha ngi Israel skol kari rek le skol mii rek ava deida ungbe apau apau dida trap da ungu mma ngi dei kurnol sme. Audilli mma ngi mbuhil dat ava sut da kni thuk ki gen da. Malam 13. Ungta Elijah buhil arjun kla arjun kla mma ngi chomda ungta Jordan dibi ngi ripda. Malam 14. Audilli Elijah buhil kla mna chom ava ngi hanta theda di preida Elijah Mukpu rinpu ava tungda ungta mma ngi dia ma prei thungta msir le chang ngi din pikda authu Elisha ngi arkanda. Malam 15. Tunva Jeriko thungki khulpu chapa rek ki mdei in thungta the lamda Elijah pla va Elisha tun kchua ungta mmaanni mhin naida mma ngi kunda kakiat lubuk klo lamda. Malam 16. Ungta mmaanni mhin theda asu tunva asra or nei pselpa ruk tang milai 50 kloidat lama mmaanni izat lamsora nang akpupa ava athlam lamso lang lami Mukpu pla ngi yun chi thida bungpi mata pai khat thu kapla dat bit kro ungbe mma ngi theda chet ra siman. Malam 17. Pdainu mma ngi rin ningkia mpak dukim kai nol hlit da the lamda. Avalei mma ngi theda asi in avalei mii 50 si lamda mmaanni ni kdum lek thlam lamda pdainu pha lamme. Malam 18. Mma ngi Jeriko thu ma'am dat arlaanni mhin tlung lamda. Ungbe mma ngi theda neiva chet man dinu thema mo. Elisha ngi tnga na nong mda thlot na. Malam 19. Tunva khupi thungki mii rek ki Elisha hin thleng theda asu nang ngi adu di heppi hava khupi a kermang dok pdainu dia thrame ungu paam ava mthei chui me. Malam 20. Ungbe mmaanni mhin mma ngi theda sumbel ren bak khat thungi kla pti adal inra mhaipi in avalei mmaanni anta tloda mhin pi lamda. Audilli mma ngi di thlang pulna mun thu kurlauda chetda ung thungi pti var theda Mukpu ngi hanta theda nei hava di kipchir doka tundil ki kupchuni kidiau mata kdung san tedit amni me. Malam 22. Elisha ngi Mukpu pauna mda the dok dil troyi tunni patu ava dii ksir de ki amda. Malam 23. Mma ngi ava mun ma thida kurlou da Bethel thu hangda. Ungu mma ngi lam mhan troi mek arlaanni khupi thungki pselnau kmo rek angthe ngi mdil troi da pni chaak da hanta the suk lamda. Lukol pa kahanga. Lu kdil pa khanga. Lukol pa khanga, lukol pa khanga. Malam 24. Ungbe mma ngi dil kinle da sulam thida Mukpu miing ngi pauhar buk lamda ungbe ding kturku thungki tum nu kni thuk da pselnau kmo rek mii 42 ava athlek jau lamda. Malam 25. Mun ava thungki Karmel bungpi tha kurlou da hangda thida Samaria tha kinle da. Ava lim avang tunni ki Mknitna Krung rek maa 2 tprcham ina ktrua. Hauksi Laaika tprcham. Karyaa sakhi mkheng pan krung ngi suthat na jupi chaan so Jisu miing ngi.